Sekarang kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin, Hujjatul Islam karya Imam Al-Ghazali, bersama guru kita yang mulia Abon Munajar, pimpinan Dayah Istiqamatuddin Serambi Aceh 2, Cot Keumude, Peusangan, Bireuen. Selamat mengikuti. Geupiléh geutanyoe lé Allah. Jika seukira jih yakin geutanyoe, Allah geupiléh geutanyoe, aman tanyoe. Geutanyoe. Nyoe karena geutanyoe ragu. 50-50. Bisa saja Allah geupiléh geutanyoe. Tapi nyang ka jeulaih, keuturonan tanyoe bukan orang teupiléh. Nyoe masalah uroe nyoe. Jika memang keuturonan tanyoe orang teupiléh, na harapan Allah geupiléh geutanyoe. Contoh, aneuk ulama, aneuk abuya, aneuk Abuya Muda Wali. Jadi mandum menjadi orang teupiléh untuk peungemban agama. Aneuk abu-abu ulama-ulama tuha. Tanyoe kon. Masalah uroe nyoe latar belakang geutanyoe. Jadi bukan daripada keturunan orang terpilih. Jadi untuk menjadi geutanyoe sosok orang terpilih, nyoe 50-50. 50-50. Oh alah, kiban teupeugah, peue nyang geutakdir lé Allah ka keuh meunan. Nyan pasrah di saat geutanyoe akan tateupeue geutanyoe tidak terpilih, itu bodoh. Nyan bangai deh. Berarti ka tapasrah tamong neraka. Itu nyang hanjeuet pasrah tamong neraka, mesti berjuang untuk menggapai syurga. Kiban cara tanyoe mesti berjuang untuk menggapai syurga, maka bèk takoh status. Jika tidak status alim, maka status kita ya, muta'allim, muta'allimah. Wa fi wasfil, nyoe nah. Wa fi wasfil haula'il ulama, qala Ali radhiyallahu anhu. Dan sabit pada sifat sekalian ulama, telah berkata oleh Ali radhiyallahu anhu pada cerita yang panjang. Jadi, bak geupeusifeut ulama-ulama, Saidina Ali geuceurita, geukheun lé Saidina Ali dalam satu cerita yang cukup panjang. Panjang cerita Saidina Ali. Taikuti cerita Saidina Ali. Peue kheun Saidina Ali? Al-qulubu a'ya au ayu, ya? Kiban baca? Au'iyatun. Au'iyatun. Ya. Bermula hati itu tempat. Ya, kheun Saidina Ali, hati adalah tempat. Wa khairuha au'aha li khairin. Dan bermula sebaik-baik tempat, itu terisinya tempat bagi kebaikan. Hati nyan adalah tempat. Seuneugét-neugét teumpat, meuasoe teumpat ngon keubaikan. Jadi ban meupasoe keubaikan, gét teumpat, berarti gét até. Tapi meunyo meupasoe keuburukan, teumpat nyan hana gét. Cuntoh, lagée saboh pluek tapasoe najis. Gaya. Pluek dan tapasoe najis. Lagée pluek aseubak rukok. Pluek aseubak rukok. Ya. Na gét pluek aseubak rukok. Karena teumpat najis. Ya, man. Tapi pluek Quran. Pluek meupasoe Quran. Teumpat Al-Quran gét, gét, karena teumpat Al-Quran. Jadi, hati nyoe teumpat. Berarti nak gét hati nyoe, pasoe nyang gét-gét. Ha, pasoe nyang gét-gét. Jadi, gét lah hati. Ha, nyan kheun Saidina Ali. Wan nasu salasatun, dan bermula manusia itu tiga. Manusia na lhée boh golongan. Kheun Saidina Ali. Toh-toh lhée boh golongan. Alimu rabbani, yaitu orang alim ilmu rabbani, ilmu ketauhidan. Yang pertama. Yang pertama, ureuëng nyang alim ileumé rabbani, ileumé ketuhanan. Yang pertama ureuëng. Wa muta'allimu ala sabilin najah, dan orang belajar atas jalan keselamatan. Yang kedua, yang kedua, ureuëng meurunoe jalan keselamatan. Berarti yang pertama ureuëng alim, yang kedua ureuëng muta'allim, orang belajar. Nyan inti jih. Yang keulhée, wa hamaji ri'ai. Ya, ban. Dan orang rendahan. Hamajun hamajin. Ya, ban. Hamaji ri'ai, orang rendahan. Orang murah, sampah, kotoran, èk leumo ureuëng nyan. Nyan ban, hana hareuga ureuëng nyan. Nyang keulhée. Kiban geuhina asoe nuraka. Ureuëng hana beuet, hana seumeubeuet, nyoe asoe nuraka. Pasti nyan. Hai kiban mulia tamu syurga. Hai kiban tamu syurga geutaati peurintah Allah. Nyan bati, laén lom masalah. Ureuëng beuet hana amai, lagée ibarat na bak kayée hana boh. Ureuëng tan beuet sama sekali mubak kayée pih tan. Ya. Hana, ai, meukiban hana meuguna, leupie-leupie ka jih na. Tak meusadeue-sadeue, tak kobat jih, tak peugah apa-apa. Tapi meunyoe hana beuet, lagée padang sahara nyang tiada berkayu. Bak-bak kayée nyan, keu bak kayée nyan ureuëng beuet hana geuamai, hana beuguna keudroe, tapi keu gob na manfaat geuhnyan. Tapi ureuëng nyang tan beuet keudroe geuh tan manfaat, keu gob tan. Na beda, beda kan? Beda lah. Ureuëng nyang hana beuet, hana seumeubeuet, geubeuet tan geuseumeubeuet, hai pupup seumeubeuet tan geubeuet. Ya? Nyoe cit tidak dikira orang. Pusi orang-orang. Ya. Nah, mukadimah kana. Mufhom agama nyoe kana mukadimah. Berarti kana kebaikan bak ureuëng nyan. Mufhom agama kana kebaikan bak ureuëng nyan. Mufhom agama. Nyoe geutanyoe beumufhom ilée. Ya. Nyan laén lom. Nyoe ka lheueh tamai laén lom. Nyoe ka leubeh lom. Kebaikan kana. Awal kebaikan kana. Lagée mukadimah kebaikan kana. Sabab jih phon ta ilée, tajak beuet. Nyan phon. Tajak beuet nyan kana mukadimah. Kana mukadimah. Ureuëng nyang hana jak beuet, nyoe cit hana meukeue phon. Hana meukeue phon. Maka hana saban ureuëng hana jak beuet ngon ureuëng jak beuet. Ha, hanjeuet saban kan? Hanjeuet. Hek that nyoe. Hana saban. Ureuëng nyang hana jak beuet memang hamajon hamajeng geupeugah lam hadis. Hana jak beuet. Meunyoe na jak beuet ka kira ureuëng. Ka takira ureuëng, ureuëng jak beuet. Masalah amai nyoe laén lom. Amai laén lom. Ya. Hana gamai. Hana faedah keu gobnyan. Tapi nyang iéleumé nyang ka geubeuet nyan na pahala. Na pahala. Nah, mistik yang tidak kita ketahui. Ya. Ya. Cik gamai. Ya. Nyoe tan gamai. Hansa. Hansa. Tapeubuet kon kareuna Allah hansa. Ma jak beuet gét, awak nyan peutaati peurintah. Nyan kareuna hana teupeu kon kareuna Allah. Hana teupeu nyan kareuna soe nyang geujak beuet, ka geujak beuet, teutap gét jak beuet. Ngon hana jak, berarti ilong hana lôn jak beuet kareuna Allah. Igak nyan peue jak beuet teuma kon kareuna Allah, ilong hana lôn jak beuet kareuna Allah. Meunyoe ureuëng hana jak beuet, nyoe cit ka kubah saboh sagoe. Memang tidak ada harganya ureuëng hana jak beuet. Ureuëng nyang jak beuet nyoe, na nyang kareuna Allah, na nyang kon. Na ureuëng jak beuet nyoe, na nyang gamai, na nyang hana gamai. Ya, man. Galom teuntée bang ka geujak beuet ka gét. Galom cuma dibanding orang yang tidak beuet, gét ureuëng jak beuet. Nyan banding-banding. Ma ureuëng ka jak beuet bukan jaminan tamong syurga, hana jaminan tamong syurga. Ureuëng nyang ka seumeubeuet pun na jaminan tamong syurga, hana jaminan tamong syurga. Hana jaminan. Nyang meurasul hana jaminan. Meurasul ka geujamin lé Allah tamong syurga. Rasul ka geujamin lé Allah tamong syurga. Sahabat nyang geujamin lé Allah tamong syurga, padum droe sagai. Nyang laén ka hana jaminan, padahai tokoh taat-taat mandum aulia na jaminan tamong syurga, hana. Nah, cuma min haitsu syariat. Min haitsu syariat. Ka geukira ureuëng nyan ureuëng, meunyoe na geuseumeubeuet, atau na geujak beuet. Nyan ureuëng. Tapi meunyoe tan geujak beuet, nyan hamajon, hamajen. Lam syariat. Man bak hakikat, nyan urusan Allah. Urusan Allah.